Yoga bobo inacan luminan. Ikoto aimala Edeke anu aidario naedaar oni keda aitodolun da toma apak bobo nalolo. Ikoto lolo aimor akirot naibala bon ebe auruporo naka ekanisa. Auruporo naka ekanisa ŋes apaaran naebeitor Ejakait wok Yesu Kristo abunere ka edeke malaika, ogei do emalaika akutakin arupepe. Lu da apotu otwakata otoma Kristo ejarunete. Ogeete do aurupor arai bon ati akopor toma akuj ka oni da luijari, alosit do airiamun nepepe ka Yesu. Ebuni do apaaran ŋin araun apaaran najokan, apaaran naumokin, apaaran naiyalama, ido da apaaran naka auruporo ŋes apaaran naidarit oni kere luiyuunit Yesu. Oni do luiyuunit Yesu, nen do ŋes ejai wok amun. Ŋes da apelekinet naiyuun wok, aidareun apaaran naeboŋun Ejakait aomun oni. Ebuni da araun apaaran naiyalama nama ijai oni. Ido ebuni araun etasuro nama ejaas ŋul lumam iyuunitos. Aanyutu ber oni otoma oitabo lo Isesalonikan losodit, sula 4, kokoron 16 toni 17. Esioma kwana ta: Naarai edokuni Ejakait elopet abunore kotoma akuj ka aiworo, keporoto loka emalaika loapolon, ka arupepe naka Edeke. Ŋul da luketwakete kotoma Kristo, kes eliŋete ajarun. Kosodi konye oni lukijari, lukipaikinit, kiuruporio nepepe ka kes toma odoon, airiamun ka Ejakait toma apak. Kwaŋin, kijai nenaka Ejakait apaarasia kere. Aso, kitalakaros ibonik kakiro kaŋun. So inacan luminan, erai ŋin apaaran najok toma ka oni luidaunit aiyuun Yesu, ido ibusakinit oni aidar apak ŋin kacoit, inyek apak ŋin ailany oni. Naarai ebala kotoma otabo lo Marako, sula 13 kokoron 32 ebe: Konye akiro nuka apaaran kaŋin, ka esawa da, emamei yen ejeni, karai da imalaikan luejaas toma akuj, karai da Okoku, dimikito Papa bon. Inacan ka, ebuni apaaran ŋin araun apaaran naiyeiya. Emamei yen ejeni apaaran ŋin, dimikito Edeke bon. Arereŋ do najaatatar oni, najaar Yesu akwap, abu inerite epone lo ejaunor apaaran ŋin, ka aanyuneta nuepote atakanun eroko apaaran ŋin edoluna. Ibuni do oni aanyanar akiro ŋun motimoti, tetere oni imisikini ebe ijai kwana oni toma apaarasia do nuawasia. Do ibore nakoto eoŋ aikwenyar jo ŋes yen ta bon ebe, edio sawa kere ebuni emalaika loka Edeke akutakin arupepe. Onace ka inacika, arai mam do jo iyuunit Yesu Kristo, arai bon at iyuunit jo konye iboŋonor jo aswam aronis, odumak jo apak ŋin ijai toma aronis, mam jo ipupuni arupepe. Emene jo apupun arupepe, arai bon at ilonyo jo auruporo. Ican do luebeit ijo aitor toma, arai bon at anyunyura na Edeke naebeit abukokino toma akwap. Eraasi ican lumam eanyuna peŋ akolo. Ido ibuni jo ailul, ibuni jo aibuololo, ibuni jo aimony, aiyuun naiboliatar ituŋa na, epote ituŋa aimo aiyuun, ibuni jo aimo epasta arai bon at emulokolet loilipakini jo, ibuni jo aimo Ebaibuli, amotoko siomo ber aisiom, konye emameun naidumakini jo, naarai edumuni apak edaun. Aso, apaaran na, apak na, naibusakinitor jo aitemonokin ikonirotin, oany bon ebe ikapakini jo anu aidareun apaaran naka Ejakait. Eyalama apupokin eoŋ, amunor eoŋ jo aijar najokan. Isirereŋ jo Edeke.